အားလုံး မင်္ဂလာပါ။ ယနေ့ထိတိုင်အောင် အကောင်းဆုံး ဝမ်းမြောက်ကျန်းမာစွာဖြင့် ပို့ဆောင်ပေးတဲ့ အဖ ထာဝရဘုရား ကျေးဇူးတော်ကို အထူးပဲ ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဘုရားသခင် နာမတော် သာ၍ ဘုန်းကြီးပါစေ။ ဓမ္မမိတ်ဆွေ တစ်ယောက်စီတိုင်းပေါ်မှာလည်း သခင်ယေရှုခရစ် ကျေးဇူးတော်နဲ့ ငြိမ်သက်ခြင်း ကောင်းကြီးမင်္ဂလာများ သက်ရောက်ပါစေ။ အချိန်အနည်းငယ် ရတဲ့အခိုက်မှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် သမ္မာကျမ်းစာကို အနည်းငယ် လေ့လာကြပါစို့။ ဒီကနေ့ လေ့လာမယ့် အကြောင်းအရာရဲ့ ခေါင်းစဉ်က သမ္မာကျမ်းမှာ ပါရှိတဲ့ ဒေမေတရိ နှစ်ယောက်ရဲ့ အကြောင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ပထမ ဒေမေတရိ အကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ ရှင်ယောဟန် တတိယစောင် အခန်းကြီး 1 အပိုဒ်ငယ် 11 နဲ့ 12 ကို ဖတ်ခြင်းအားဖြင့် ခွန်အားယူကြပါစို့။ အချင်းချစ်သူ၊ မကောင်းသောနည်းကို မလိုက်နှင့်၊ ကောင်းသောနည်းကိုသာ လိုက်လော့။ ကောင်းသောအကျင့်ကို ကျင့်သောသူသည် ဘုရားသခင်နှင့် စပ်ဆိုင်၏။ မကောင်းသောအကျင့်ကို ကျင့်သောသူမူကား ဘုရားသခင်ကို မသိမမြင်ရပြီ။ လူအပေါင်းတို့သည် ဒေမေတရိ၏ သက်သေဖြစ်ကြ၏။ သမ္မာတရားသည်လည်း သူ၏သက်သေဖြစ်၏။ ငါတို့သည်လည်း ထိုသူဘက်၌ သက်သေခံကြ၏။ ငါတို့၏ သက်သေခံခြင်းသည် ဟုတ်မှန်သည်ကို သင်တို့သိကြ၏။ ဘုရားသခင် နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် အားလုံးပေါ် ဘုရားရှင် ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ ဒီသမ္မာကျမ်းစာထဲမှာ ဒေမေတရိ ပထမတစ်ယောက်အကြောင်းကို တွေ့ရပါတယ်။ ဒေမေတရိဟာ ဘုရားလူဖြစ်ပါတယ်။ ဒေမေတရိဟာ ဘုရားသားသမီးဖြစ်ပါတယ်။ ဒေမေတရိဟာ ဘုရားရဲ့သားသမီးဖြစ်ပါတယ်။ ဒေမေတရိဟာ ကောင်းသောသူဖြစ်ပါတယ်။ ဖြောင့်မတ်သောသူဖြစ်ပါတယ်။ သန့်ရှင်းသောသူဖြစ်ပါတယ်။ ဒေမေတရိဟာ တကယ်ကောင်းသောသူဖြစ်ပါတယ်လို့ လူအပေါင်းတို့ကလည်း သက်သေခံကြသလို ရှင်ယောဟန်ကိုယ်တိုင်လည်း သက်သေခံပါတယ်။ ထိုထက်မက အရေးကြီးဆုံးပုဂ္ဂိုလ်တစ်ဦးက ဆက်ပြီးမှ သက်သေခံသေးတယ်ဆိုတာ တွေ့ရတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်ရအောင်။ သမ္မာတရားသည်လည်း သူ၏သက်သေဖြစ်၏။ သမ္မာတရားဟာလည်း ဒေမေတရိရဲ့ သက်သေဖြစ်တယ်လို့ ပြောပါတယ်။ သမ္မာတရားဆိုတဲ့ စကားလုံးကို ကျွန်တော်တို့ အားလုံးသိကြမှာပါ။ ရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင် အခန်းကြီး 14 အပိုင်းငယ် 6 မှာ သခင်ယေရှုက ငါသည် သမ္မာတရားဖြစ်၏လို့ ပြောပါတယ်။ သမ္မာတရားဟာ သခင်ယေရှုဖြစ်ပါတယ်။ အာမင်။ သခင်ယေရှုကိုယ်တိုင်လည်း ဒေမေတရိအကြောင်းကို သက်သေခံတယ်ဆိုတာ တွေ့ရတယ်။ သခင်ယေရှုကိုယ်တိုင်က ဒေမေတရိဟာ ဘုရားလူဖြစ်တယ်၊ ဒေမေတရိဟာ ဖြောင့်မတ်သောသူဖြစ်တယ်၊ လူကောင်းဖြစ်တယ်လို့ ထောက်ခံနေတာကို တွေ့ရတယ်။ အာမင်။ ချစ်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေများ၊ ကျွန်တော် ကျွန်မတို့ကို သူတစ်ပါးက ဒီလူဟာ ဘုရားလူဖြစ်တယ်လို့ ထောက်ခံတဲ့သူ ရှိပါ့မလား။ ကျွန်တော် ကျွန်မတို့ကို သခင်ယေရှုကိုယ်တိုင်က ဒီလူဟာ ဘုရားလူပဲ၊ ဒီလူဟာ ငါ့ရဲ့တပည့်ပဲ၊ ဒီလူဟာ လူကောင်းပဲ၊ သန့်ရှင်းသူပဲ၊ ဖြောင့်မတ်သောသူပဲလို့ သက်သေခံပါ့မလားဆိုတာ ကိုယ့်ဘာကိုယ် ကျွန်တော် ကျွန်မတို့ ဆင်ခြင်ကြပါစို့။ ဒေမေတရိ ပထမလူဟာ ဘုရားလူဖြစ်ပါတယ်။ အာမင်။ မိတ်ဆွေလည်း ဘုရားလူဖြစ်ဖို့ အရေးကြီးတယ်။ ကျွန်တော်လည်း ဘုရားလူဖြစ်ဖို့ အရေးကြီးတယ်။ အာမင်။ နောက် ဒေမေတရိ နောက်တစ်ယောက်ကို ကျွန်တော်တို့ ဆက်ပြီးမှ ဖတ်ခြင်းအားဖြင့် လေ့လာကြပါစို့။ တမန်တော် အခန်းကြီး 19 အပိုင်းငယ် 24 မှာ တွေ့ရပါတယ်။ ဒေမေတရိ အမည်ရှိသော ပန်းထိမ်သမား တစ်ယောက်သည် အာတေမိနတ်ဘုရား၏ ငွေဗိမာန်ငယ်တို့ကို လုပ်သဖြင့် ပန်းထိမ်သမားတို့ အစီးအပွားများကို ပြုစုတတ်၏။ ဒီသမ္မာကျမ်းစာ ဒီတစ်ချက်ကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဒေမေတရိ နောက်တစ်ယောက်အကြောင်းကို တွေ့ရပါတယ်။ အခုန သခင်ယေရှုကိုယ်တိုင် ထောက်ခံတဲ့ ဒေမေတရိ မဟုတ်ဘူး။ ရှင်ယောဟန် ထောက်ခံတဲ့ ဒေမေတရိ မဟုတ်ဘူး။ လူများစွာ ထောက်ခံတဲ့ ဒေမေတရိ မဟုတ်ဘူး။ ဒီလူဟာ ပန်းထိမ်သမား ဖြစ်ပြီးမှ ရုပ်တုလုပ်တဲ့ ပန်းထိမ်သမား ဖြစ်ပါတယ်။ အာတေမိဘုရား ထားဖို့ ဘုရားစင်တွေ သူလုပ်တယ်၊ စားပွဲတွေ သူလုပ်တယ်၊ အာတေမိ ဘုရားရဲ့ ထိုင်တဲ့နေရာ၊ ရပ်တဲ့နေရာ၊ တင်တဲ့နေရာတွေ သူလုပ်တယ်။ အာတေမိဘုရားနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့အရာ သူလုပ်တယ်ဆိုတာ တွေ့ရတယ်။ ဧဖက်မြို့မှာ ဒီ ဒေမေတရိက ပန်းထိမ်ဆရာတစ်ယောက်ဖြစ်ပြီးမှ ဧဖက်မြို့မှာရှိတဲ့ ပန်းထိမ်သမား ဆရာတွေအားလုံးကို စုပြီးမှ အာတေမိဘုရားထားမယ့် နေရာဖြစ်တဲ့ ဗိမာန်လေးကို လုပ်တယ်ဆိုတာ တွေ့ရတယ်။ ဒေမေတရိ ဒီလူအားဖြင့် ဧဖက်မြို့မှာရှိတဲ့ ပန်းထိမ်သမားတချို့တွေကလည်း အကျိုးစီးပွား၊ စီးပွားရေးကောင်းတယ်ဆိုတာ တွေ့ရပါတယ်။ ဒါဆိုရင် ဓမ္မမိတ်ဆွေများ၊ ကျွန်တော် ကျွန်မတို့ လေ့လာရအောင်။ ဒေမေတရိ ဒီတစ်ယောက်ဟာ ရုပ်တုဆင်းတုနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့လူ ဖြစ်ပါတယ်။ ပထမ ဒေမေတရိဟာ ဘုရားသခင်နဲ့ စပ်ဆိုင်သောသူ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါဆိုရင် ဓမ္မမိတ်ဆွေများ၊ ကျွန်တော် ကျွန်မတို့ ဆင်ခြင်ရအောင်။ ကျွန်တော်ဟာ ဘယ်ဟာနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့လူလဲ။ ဘယ်သူနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့လူလဲ။ ရုပ်တုနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့လူလား။ ဘုရားနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့လူလား။ ဘုရားသခင်နဲ့ စပ်ဆိုင်သောလူလား။ အာတေမိဘုရားနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့လူလားဆိုတာ ကျွန်တော် ကျွန်မတို့ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ဆင်ခြင်ကြပါစို့။ ဒီနောက် ရုပ်တုဆင်းတုနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့ ဒေမေတရိဟာ ပန်းထိမ်သမားလည်း ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ရုပ်တုတွေလည်း လုပ်တဲ့အကြောင်း၊ ရုပ်တုတွေထားတဲ့ ဗိမာန်တွေလည်း လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ငွေရေးကြေးရေးမှာ ပြောစရာမလိုအောင် ချမ်းသာတယ်ဆိုတာ တွေ့ရတယ်။ ပြီးတော့ ဧဖက်မြို့မှာရှိတဲ့ အခြား ပန်းထိမ်သမားတွေလည်း အကျိုးစီးပွားကောင်းတယ်ဆိုတာ တွေ့ရတယ်။ ဒါဆိုရင် ဓမ္မမိတ်ဆွေများနဲ့ ကျွန်တော် ကျွန်မတို့ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ဆင်ခြင်ပြီးမှ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ပိုင်းခြားပြီးမှ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ဆုံးဖြတ်ရအောင်။ ဒါမှမဟုတ်ရင် ကိုယ့်ဟာကိုယ် အဖြေရှာရအောင်။ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ဆန်းစစ်ရအောင်။ ကျွန်တော်ဟာ ဘုရားလူလား။ ကျွန်မဟာ ဘုရားလူလား။ ကျွန်တော်ဟာ ရုပ်တုဆင်းတုနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့လူလား။ ကျွန်မဟာ ရုပ်တုဆင်းတုနဲ့ စပ်ဆိုင်တဲ့လူလားဆိုတာကို မိမိအသက်တာမှာ ဆင်ခြင် ပိုင်းခြားခြင်းအားဖြင့် အသက်ရှင်ကြပါစို့လို့ နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ဤမျှလောက်နဲ့ သက်သေခံ ဝေငှပါတယ်။ အားလုံးပေါ် ဘုရားသခင် ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ အာမင်။